Save lo Baebol blo Yu, Mark, Pat 1, Introdaksen. Oketa raeting lo Niu Testamen. Fo 20 go kasem 25 yia bihaen taem Jesus hemi go ap finis lo heven, oketa pipol no nid fo rid abaotem laef blo hem. Oketa pipol i toktok abaotem Jesus and spredem mesej blo hem raon lo oketa ples. Oketa pipol ya i save dat Ol Testamen hemi talem oketa abaotem wanfala man wea oketa promisim, Messiah. 60 yia bihaen taem Jesus hemi go finis lo heven, oketa pipol hu bin stap wetem hem, oketa bin lukim taem hemi dae and laef baek moa. Oketa ya i gohed fo dae tu. So oketa man i raetem daon wanem oketa save rimembarem abaotem Jesus. Faswan wea oketa raetem nao, hemi Gudnius blo Mark. John Mark, hu hemi raetem, hemi fren gud tumas wetem Pita. Baebol, long disfala buk Aposol, hemi talem yumi lelebet samting abaotem disfala man Mark. Mark hemi kam from wanfala ris famili, and mami blo hem hemi lavem Lord Jesus. Mark hemi go wetem Paul and Barnabas long fas misinari gogo blo tufala olsem wanfala man fo help nomoa. Fo samfala tingting wea yumi no save, wanfala problem hem kamap, and Mark hemi lusim tufala and hemi gobaek lo hom blo hem. And Paul hemi sore tumas abaotem diswan. Nomata olsem, samfala yia bihaen, Paul hemi lukim wea Mark hemi sens finis, and hemi kamap wanfala man wea hemi save trastem. Samfala taem, Mark hemi mekem oketa mistek tu, olsem yumi. Bat God save yusim hem yet fo tisim oketa narafala pipol abaotem Jesus. Gudnius blo Mark nao hemi raetem. Mark hemi talem abaotem Jesus olsem wakaman blo God, hu hemi obei tumas. Mark, Pat 1, Stadi 1. Kwestin 1. Long introdaksen yu herem finis, hu nao nambawan fren blo Mark? Yumi jam go long kwestin namba 4 nao. Kwestin 4. Wanem nao yumi save lanem from disfala introdaksen abaot mekem oketa mistek? Riding fastaem, Mark sapta 1, ves 1. Hem ya nao stat lo Gudnius abaotem Jesus Christ, San blo God. Den Matiu sapta 1 and ves 21, an enjel hemi tok olsem long Josef: Bae Meri bonem wanfala pikinini boe, and bae yu kolem hem Jesus, bikos disfala man nao, bae hemi sevem oketa pipol blo hem from oketa sin blong oketa. Kwestin 5. Wanem nao disfala nem Jesus hemi minim? Riding from Isaiah sapta 9 and ves 6. Lord Yahweh, yu nao yu givim kam disfala pikinini fo mifala, and hem nao bae hem rul ovarem mifala. Bae oketa kolem hem nambawan man fo givim gudfala tingting, and God hu hemi strong tumas, and Dadi hu hemi stap olowe, and bigman fo mekem pis. Kwestin 6. Insaed long oketa riding ya, wanem nao oketa narafala nem wea oketa kolem long hem? Kwestin 7. Wanem nem long oketa nao i garem bigfala mining fo yu? Waswe nao hemi olsem? Riding moa from Mark sapta 1, ves 2 and ves 4. God hemi talem profet Isaiah fo raetem olsem: "Bae mi sendem go niusman blong mi fo go fastaem long yu, and hem nao bae hemi mekredi long rod fo yu." So John hemi kam long wanfala drae eria, and hemi gogohed nao fo baptaesem olketa pipol and talemaot toktok blong God long olketa. Kwestin 8. Profet Isaiah hemi tokabaotem wanfala niusman hu God bae sendem kam bifoa Masta hemi kam. Falom wanem Mark hemi raetem, hu nao disfala niusman? Kwestin 9. Wanem nao waka wea God hemi sendem disfala niusman fo duim? Riding moa from Mark sapta 1 and ves 4. So John hemi kam long wanfala drae eria, and hemi gogohed nao fo baptaesem olketa pipol. And John hemi talemaot toktok blong God long olketa olsem: "Yufala evriwan mas lusim ravis wei blong yufala, and yufala mas baptaes, mekem God save fogivim olketa sin blong yufala." Question 10. Wanem nao pipol mas duim bifo John save baptaesem olgeta? Reading moa, Mark sapta 1 and ves 5. Nao long taem ya nomoa, evri pipol long Jerusalem and olgeta nara ples long provins long Judea, olgeta kam and listen long hem. Olgeta talemaot olgeta sin blong olgeta, and John hemi baptaesem olgeta insaed long riva long Jordan. Question 11. Wanem nao hemi hapen taem olgeta pipol talemaot olgeta sin blong olgeta? Question 12. Wanem nao disfala toktok lusim ravis wei hemi minim? Question 13. Taem John hemi baptaesem olgeta pipol long Jordan Riva, hemi stap long wat kaen eria? Question 14. Waswe, yufala save talemaot wanem nao yumi mas duim mekem God hemi fogivim olgeta sin blong yumi? Distaem long reading, bae mi selektem samfala pat long olgeta ves from 1 John sapta 1, ves 7 go kasem ves 10. Bat sapos yumi falom wei blong laet olsem God hemi long laet, bae yumi save stap gud tugeta olowe. And bae blad blong Jesus, San blong God, hemi mekem yumi barava klin from evri sin blong yumi. And sapos yumi talemaot olgeta sin blong yumi long God, bae God hemi fogivim yumi. And bae hemi mekem yumi barava klin from evri sin blong yumi. Question 15. Wanem nao save klinim yumi from olgeta sin blong yumi? Question 16. Waswe, yu save finis long pis and hapi wea hemi kam long yumi taem yumi konfesem olgeta sin blong yumi? Yufala tok raonem lelebet. Reading moa from Mark sapta 1, ves 7 and ves 8. Nao John hemi talemaot toktok blong God long olgeta pipol olsem: "Bae wanfala man hemi kam, and hem nao hemi bigfala moa winim mi. Mi barava nating fitim hem, nomata fo ben daon and tekemaot sandol blong hem. Mi baptaesem yufala long wata nomoa, bat man ya bae hemi baptaesem yufala long Holy Spirit." Ating yu save finis, disfala man wea John hemi tok abaot hem, hemi Jesus. Question 17. Wanem nao tufala big samting wea hemi difren lo John and disfala man hu hemi kam bihaen lo hem, Jesus? Question 18. Yumi ridim finis staka ves from Mark sapta 1, from ves 1 go kasem ves 8, wea hemi talem yumi abaotem John Baptaes. From olgeta ves ya, yufala tok raonem wanem nao mesej blong John. Talem kam lo olgeta toktok and tingting blong yu seleva. Samfala tingting fo tingim baek lo stadi namba 1. Mitim Jesus Christ. John Baptaes hemi wanfala kasin brada blong Lord Jesus. And hemi garem spesol waka fo talem pipol dat Jesus hemi kakam nao, and fo redim olgeta. John hemi talem olgeta pipol fo lusim ravis wei blong olgeta. Mekem God save fogivim olgeta sin blong olgeta. Lusim ravis wei hemi minim fo tane from olgeta sin blong yumi. Mark no stat fo talem yumi abaotem bon blong Lord Jesus. Bat hemi stat long taem wea Jesus hemi grouap finis. Jesus bin stap 30-fala yia finis long smol taon long Nasaret, wea hemi bin gohed fo waka. Hemi bin stap insaed lo wanfala famili, and hemi bin gohed fo obeim mami and dadi blong hem. Nem ya, Jesus, hemi minim Saviour. And hemi spesol man wea God hemi promisim finis fo sendem kam, fo hemi King. Hemi San blong God. And yumi save kasem God nomoa long tras blong yumi long Jesus. John hemi talem se dat Jesus hemi big tumas moa winim hem. And hemi olsem nomoa wanfala slev blong Jesus. God hemi givim hem wanfala spesol waka fo duim. Bat diswan hemi no save mekem hem fo praod. Wanem hemi wantem fo duim nao, fo talem olgeta narafala pipol abaotem Lord Jesus. Mekem olgeta fo save lo hem tu. Waswe, yu wantem olgeta narafala pipol fo save lo hem tu? Waswe, yu redi fo kamap olsem wanfala wakaman fo Lord Jesus?